November C.H. Marak will be contesting from Chokpot constituency in the upcoming 2023 Assembly election as an RPI candidate. He was a former leader and founder of Garo Hills Liberation Army. He aspired to serve the people and need to change the state for better. He said that he has been striving to uplift the education in Chokpot area for a long time. He also acclaimed that he has first-hand knowledge of the constituency lack of development despite Chokpot electing public officials for the past 50 years. There were no schools, no power stretches, or even medical facilities, he stated. GNLA was formed after ANVC and its cadres signed a ceasefire with the state government after more than 10 years of terrorizing the population. 59 Chokpot constituency-ni susana miksongania dingtangmancha Chokpotni manderangna ka·saani angni ka·tongo donga. Manderang dingtang dingtang kattako aganaha. Chokpotde namen peculiar ong·a. Ianoni manderangde nang·ni kattako ma·sina bilongen ja·man chakgen. Aro kattachide mamung saloba minna amja ine angko agana. Aro angba namen ning·tue chanchijok. Aiao, indak bisa Chokpotde dakgenma? Mai dake daka, uko nisanggen imna anga Chokpotni dingtang dingtang biaprangona angni ma·giparangko, angni pagiparangko grong namsangaha. Uano anga nikna gita man·jok, Chokpot gita rakgipa, sontolgipa constituency-de haida, badiaba dam 24-ni ong·naba gnang. Indiba Chokpotde namen sontolgipa, kakketgipa, kimkimgipa aro gimik kamon bimchipgiparang ong·a. Indiba uamangko galchipa, nigala, changala. Uani a·selo Chokpot da·ona kingking brangenga. Chokpotni manderang peculiar ong·ja. Chokpot constituency peculiar ong·ja. Angni aro nang·ni gisiksa peculiar. Angni aro nang·ni gisiksa namen denggu ba namgija chanchianirang gapa. Uni a·selo da·alo Chokpot galchipako man·jok. Leadership issue iade. Uni giminsa dam 24 constituency-oni, ia damsa dengdeng constituency jean jatni party-ko, jatni nisanko de·doenba jatko sason ka·china watatronggipa constituency ine an·ching pilakan ma·sia. Sontolgipa constituency ine aganjaode mai badini agankugen? Saksa sakgni mandeni cholap grie leader-rangchiko gongsana gonggninaba re·rame sandiako, am·rame cha·ako manderang peculiar ine inna. Peculiar ong·ja, diltingtinge cha·ani ringani cholap mamung dongjae indakerang ong·aia. Uni gimin Chokpot gita constituency nagre, gipin constituency darangoba dongjawa. Angna ka·sagipa ine anga ma·sijok. Maina angaba jatna ka·saa, aro jatba angna ka·satelgen. Indinenba anga 59 Chokpot constituency-ni da·alo susana ine an·tang kangkare kae bengjok. Aro dingtanganiko ra·batelgen. 2023 bilsion nin depat Chokpotba dingtanganiko cha·totchina. Ian angni miksongani.